Iya, dak ternaik kami. Turun dulu, Lur. Berat dosa kau, Jack. Tinggi ni, Lur. Demi Allah, Lur. Anjing, Lur. Bejagoan. Kemana mobil ku ini, yo, ji naik men. Wan mobil kundur, eh. Truk tu kundur. Laju mobil lah. Ida. Ai, berembus mobil, eh. Dek kenaik ngomong ai. Bungkar tu. Dek dah kenaik tu dah. Dek dah. Dah lah, dek dah. Dek dah, kat naik, dek dah. Dek kat naik. Kat dek naik, aku nerai di sini. Nah, ni kita jalan ngendor. Lampu ke lampu, apa sih? Ini pun dia, guys. Lagi ni kita ngendor. Lagi ni pembuatan ni kita ni nah. Di nampung, eh. Kampung dikit di sini. Biasa gini ya, Bos. Hai pemirsa Sripoku TV, jangan lupa komen, like, dan subscribe, serta tonton terus berita-berita terupdate lainnya ya.